Setelah kita sampai di tempat ini, pintu penjagaan, ada lebih baiknya kita memperkenalkan diri lawan jabatan, hei. Ada lebih baiknya kita memperkenalkan diri dahulu. Kayak apa, saudara? Tunggu dulu. Sabar, saudara ai, hei. Agar lebih baik kita salim lawan nang tuha-tuha dulu. Bujur banar, saudara. Supaya kita sukses dunia wan akhirat. Tutuinya. Sudah lah kita memper kita salim. Sudah. Terus ikam badahulu memperkenalkan diri. Ikam tuh dulu. Lantaran aku nang paling tuha, heh. Ada lebih baiknya nang anum badahulu. Lantaran aku nang anum, heh. Ikam nang tuha badahulu. Amun dah itu tamu tahu tapulet leh. Eh, bujur. Ada lebih baiknya diaku nang memperkenalkan diri terlebih dahulu, heh. Silahkan. Van Diego Alexander diaku nang baisi ngaran, heh. Terpangkat sebagai opas pertama di Keresidenan Banjarmasin ini, heh. Bagaimana, saudara? Bagus banar, heh. Selama its menjabat di Keresidenan Banjarmasin ini, its pokoknya Keresidenan Banjarmasin ini aman dari pejuang. Bagaimana, saudara? Bujur banar, saudara. Lanjutakan, saudara. Boleh dangar. Aku nang bangaran Francisco Iskander, terpangkat sebagai opas dua di Karesidenan Banjarmasin ini. Kayak apa, saudara? Heh. Mantap banar, heh. Sabujurnya, panonton ai, aku nih ngarannya Samsi bin Jambre. Aku nih urang Banua jua. Kami badua urang Banua. Tapi lantaran buhan Walanda tuh banyak nih, nih. Imbah itu kami diberi bini. Nah. Dasar banaran, panonton ai. Ulun nih urang Banua jua. Ngaran sabujurnya ulun nih Cuplak bin Caplak. Lantaran di Balanda nih mah kulir ai masalah. Nah, duit nyaman. Pokoknya serba nyaman, bini ada jua di sini. Bujur kada, saudara? Bujur. Oi, panonton. Lihati awak ulun, subur kah? Ganal, parut baisi, burit ganal. Tapi sauting kurang nah dulu. Nah, apa nang kurang? Aku nih melihat lagi kam bapaluh. Bah, sama aja pang jua nah, tapaluh kita. Aku nih panas dingin. Kanapa? Aku tahu ai penyakitnya napa, nah. Kanapa? Tutuinya, belum leh. Belum. Kurang nanya. Ada nang kurang, pang, sabuting. Oke. Aku ambilkan lah. Oke. Jangan lawas. Oke, oke. Nah, nyawa nang tinggal. Eh, bujur. Minum ai kam ampih. Eh, panonton. Eh, tabalik, tabalik. Eh, nyaman. Nyaman banar. Eh, bujur. Ampih panas dingin malihat buhan pian nang banyak wan manawan. Kaina haja gin maminum. Buat tahu lo. Ayo, bujur. Oi, panonton. Nang badua kami nah. Tangguhi nang mana nang paling bungas. Ulun lo, panonton. Bah, ya tali rapia nang apa? Salawar ya tinggi sabelah. Oi panonton. Nyaringi lagi panonton. Oi panonton. Lihati. Inya aja bangat sabelah jua. Kan? Ikam tuh sabujurnya tabungas aku. Eh, iya kateh. Inggih. Bungas aku jua tatap. Bungas aku. Bungas aku tipang. Lihati, baju aja balak ben. Nah, kaya, oh, kada wan leh. Kada. Eh, aku balak ben lantaran yam. Men. Kita apa nah bakisah, nah? Kenapa? Aku lo malam semalam bajalanan. Eh, bujur. Tanpa ilong sidahan. Eh, bujur. Tahu banar. Bundur saikit. Eh, ya. Ke mana? Ayo, ngarannya ingat, pang. Ingat kamatahan, pang. Anu leh, parak. Bolehlah sebut merek. Saya bagamatan. Ai bagamatan. Parak acara udah lo kok. Tutuinya. Besna parak lagi. Ai bujur. Kelihatan gue ikam bah sini mana? Apa? Kelihatan kok ada nama acara apa apa aksi itu. Ai bujur. Kita umpat buhan Belanda ini nyaman dulu. Ai bujur. Nang bingking-bingking jer. Tutuinya ikam mak kulir aja budinya. Ai bujur. Lihat sih lo. Ai. Ai bujur. Kulir aja ikam. Tapi nang di sebelah lagi yang nak nak nah. Cuma tahu bangat nah ya. Eh tahu ai. Aku daripada warai, jauh pada suang ada warung. Eh manampalak nih nih. Kalau kutimbak lawan ini kam. Kada boleh kita sesama kawan. Ai bujur. Ai bujur. Ya lah. Ai bujur. Nah, tutuinya nah. Aku nih asal apa aja pang udah ikam ah. Di Belanda. Iya am. Lantaran duitnya pang ah, kada nyaman jua kita. Aku tahu banar melihat ikam aja baju nang menderita kayak itu. Sama ikam jua salawar handap sebelah tali rapia. Aduh nasib haja lagi. Ikam handak tahu lah. Aku nih jadi tali rapia kenapa? Aku nih kada diberi Walanda, ikam nang diberi, lihati. Ikat pinggang harat, maamas-amas ya parak. Kalawasan kita amun kayak ini nah, lantaran tuan perspek handak mendatangi wadah kita, inggih, handak mencek gawian kita. Apa, jar? Kita cek dulu. Nggih.